Pas kata ndai nge, bagi si turikenndu sekalak Moria ndai, ndarat dengan gerejana, bas gerejana. Suruh pandita ndai dia keliling-keliling maba gelas. Enda pe bage, enda kin kata Dibata, Pustaka enda iogena rusur ras irenungkenna. Labo banci bengket-bengket bas ukurna. Jadi nge bagi perpulungen te. Ngurumana kita Mamre, nterem kita reh ning kami. Nterem pas ke rumahna, memang meriah kal ukurna, potong reka biang, gelah reh ku rumah enda keriman kita Mamre na. Nterem kami reh. Ngaku kami ya, aku jenengan ari. Ya, gua tuh saya reh aku nih. Asal guna. Bukan dia kan dua ya. Lagi ngogeken kata Dibata enda kuakap, langi lebe bas pusuhna kuakap. Ia nge pusuh. Mamre bage, lebuh ka nge SMS teman e. Labo reh-reh. Kuakap lebuh bage ia. Adi kita manusia biasa, kuakap labo reh-reh. Pada Dibata bagi ia. Iya, aku nggak sempat. Oh. Asal lo kan, dia ngaku ia, ya. Ada lagi. Ngaku ia. Adi lang si nikah sada ka memerintah ka bage ka. Asal rumahna pulung, meriah ukurna. Tapi ersaksi nge la, enggo reh aku nina, enggo tutus ateku nina. Labo kalak. Tapi engkai maka rumahna ka sekarang, enggo kalak enggo reh ni. Ayo, enggo kam suni tahe ku nina. Ai adi sitik-sitik me lahe be rusui. Tahanlah, reh kam mulih ku jenda nari, kemaren nge ning kami ka. Bage-bage kari, adi kari-kari reh kam aku ini. Asal guna di kam nari. Uga nge kak ngebare, kata, adi kata-kata i pengiakan. Labo, la.